Jak Mack królóm pòmôgôł. Stôri król szukôł za człowiekã, chtëren bë mógł mù rzec pò prôwdze, cëż jegò òwce żgrzą. Czuł ò tim gbùrsczi syn Mack. Przëszedł do òjca i rzecze mù: Tatkù, jô bë rôd szedł do negò króla i mù òdpòwiedzôł na jegò pitanié. Biéj na zómk, czej të sã nie bòjisz, le òpasuj na kòżdégò, chtërnégò të òb drogã pòtkôsz. A nie rób nikòmù krziwdë, cobë ce ùszë nie òberznãlë. Tej Mack wzął sã w drogã do negò króla wanożëc. A czej przed nim ju stanął, ten kôzôł mù nôprzód swòje òwce na wëdã wënëkac. Nëkôł je Mack, nëkôł, tam gdze òne szłë, bò téż nicht mù nie rzekł, gdze na wëda bë bëła. Przë krziżewi drodze òn pòtkôł baro stôrą i ùbògą białkã na kôrczu sedzącą. Òn jã pòzdrowił, a starëszka spita gò, dzeż òn te òwce nëkô. To jô sóm jesz nie wiém, gdze òne pùdą. Jô le móm królowi rzec, cëż òne żgrzą. Ale chtëż bë to mógł ju terô wiedzec? Stôrô białka rzekła mù: Czej przënëkôsz do jezora, tej òpasuj na barana. Skòrno òn we wiôldżi kam ùbòdnie, të skòcz chùtkò na niegò i trzimôj sã za wełnã. Tak òn przënëkôł karno, jaż wprzék stanãło jezoro dzywny wòdë. Ani wiater gò nie mącył, ani wała gò môrszcza. Głôdczé i czësté bëło jak zdrzadło. Tu baran stanął przed wiôldżim kamieniã, leżącym na zberkù, i ùderził trzë razë rogama. Jezoro sã zarô ùstąpiło, a Mack skòkł na barana i trzimie sã mòckò za wełnã. Karno terô zdżinãło w głãbicach, a Mack dostôł sã z nim w grunt jezora. Béł tu snôżi zómk. Widë skleniłë sã w tãgòwnëch òknach, że Mack sã ni mógł nadzëwic. Òwce sadłë przë dłudżim stole i stałë sã lëdzama. Karno lëdzy, chtërno miało swòjégò pana, zaczãło spiéwac, a tej tańcowac. Jedny gralë apartną mùzykã na wszelejaczich instrumentach, drëdżi so głosno rozpòwiôdelë, a Mack sedzôł baro cëchò, a wszëtczémù sã ùwôżno przëzérôł. Tej zaczãlë nosëc talérze z kùchama i jesc. Mack leno wzął sztëczk òd negò kùcha, a letkò schòwôł gò w sznëpelnik. Pòtemù mùzyka a tańcowanié ùstało. Nen pón stôł sã zôs baranã, a wszëtcë jinszi òwcama. Mack jednak ju wiedzôł, czim sã ne òwce żëwią. A jak przëszedł do króla i na pitanié òdwinął swój sznëpelnik i pòkôzôł nen kùszk. Całé karno òwc sta sã ju na wiedno królewsczim wòjskã, chtërno przed latama bëło ùrzeczoné przez jednégò czôrnoksãżnika w czas wòjnë. Tak tej Mack wëbawił i zrzucył z nich przekleństwò. Król sã ùcesził baro i przërzekł mù dac wszëtkò, co leno bë chcôł miec. Pòwiém cë, królu, witro, bò taczé je twòje królestwò bògaté, a mòja mësla ùbògô, że ni mògã sã zarô wëbrac, co bë òczóm sã widzało, a jô miôł pòżëtk. Szedł do starëszczi, na krziżewi drodze sedzący, sã naradzëc. Òna radza mù wëbrac kòszlã, a wząc trzecą z bédowónëch. Tak téż zrobił. Drëdżégò dnia król dzëwił sã jegò skromnoscë, ale dôł mù nã kòszlã. Szedł tej dodóm. Tu nicht nie chcôł mù ùwierzëc, że Mack béł pò prôwdze ù króla i że mù tak dobrze szło. Tej pòkôzôł jima nã kòszlã òd króla. Ale wszëtcë smielë sã z jegò głëpòtë. Òn jednak òblôkł jã i zarô jima z òczu zdżinął. Jegò kòszla bëła kùńsztownô. Chto jã òblôkł, béł jak dëch niewidzalny dlô jinszich. Pò jaczims czasu òn sã dowiedzôł, że jeden król z jinszégò kraju czekô na człowieka, chtëren bë mógł wskazac przëczënã, czemù jegò córka kòżdą noc jedną pôrã bótów pòdrze. Król chcôł wiedzec, jak to przëszło, że bótë le jedną noc trzimają. Mack rzekł do òjca: „Tatkù, pùdã do króla i mù sprawã wëjasniã.” Òjc mù zôs pòzwòlił na daleką pòdróż. Pò wiele dniach wanożeniô Mack przëszedł do królewsczégò gardu i stanął przed królã. Ten rzekł: „Kòżdi wieczór dostarczã królewiónce pôrã bótów nowëch. Pòłożi sã dzéwczã spac i nigdze nie wëchôdô. A jednak reno wiedno bótë są pòdzarté. Jak to sã mòże stac? Córka ni mòże abò nie chce mie tegò pòwiedzec. Jeżlë bë të mie to rzekł, tej dostóniesz królewiónkã za białkã.” „Tã sprawã jô zbadóm”, gôdô na to Mack. „Dôj le mie czas do witra.” Wieczorã òn òblôkł so nã cëdowną kòszlã i wlôzł niewidzalny do ti jizbë, gdze królewiónka spa. Princesa zeblokła so ruchna i pòłożëła w łóżkò spac. Spa so spòkójno do sami północë. Czej zédżer wëbił 12 razy, òbùdzëła sã, wstała i òblokła w nôlepszé sëknie, a na nodżi wsadzëła czësto nowé bótë. Tej wëjãła z łóżka pùpã, wzãła rózgã, chtërna na scanie kòl łóżka wisa, i ùderzëła jã trzë razë ną rózgą. Stanął tedë przed nią zamiast pùpë piãkny królewicz. Ten sã òbezdrzôł na wszëtczé stronë i rzekł: „Je to ju na nas czas?” „Jo”, òdpòwiedzało dzéwczã. „To je ju czas.” Ùchwëcëła gò za rãkã, òbòje weszlë do sklepù. Tam bëłë dwiérze ùkrëté, chtërne prowadzëłë pòdzemną drogą do kaplëcë. Dzéwczã tuńcowało tu z młodzéńcã tak długò, jaż pòrwało bótë i nogawice, i ji krew z nóg wëprisnãła. Tej rzekła: „Móm ju terô tegò tuńcowaniô dosc.” Wzãła królewicza pòd rãkã, a wrócëła do swòji kòmnatë. Tu ùderzëła młodégò trzë razë rózgą, a òn sã przemienił zôs w pùpã. Dzéwczã pòłożëło jã kòle se w łóżkò i samò kładło sã spac. Mack, chtëren za ną pôrą szedł i wszëtkò widzôł, rzekł ù pòrénôszk do króla: „Witro reno wë przińdzece ze mną do jizbë, gdze spi waja córka. Tam dowiéce sã, czemù dzéwczã w nocë nowé bótë pòdrze.” Wieczór szedł Mack zôs do dzéwczëca i skrił sã w swòji cëdowny kòszlë za piéckã. Widzôł, jak ò północë to dwòje tuńcowało, a jak reno przëszlë i sã spac pòłożëlë, dzéwczã i pùpa. Zeblôkł terô kòszlã cëdowną i zawòłôł króla. Czej ten przëszedł, wëcygnął pùpã z łóżka i ùderził trzë razë rózgą. Królewicz stojôł zamiast pùpë w jizbie, dzëwòwôł sã baro, wzérôł na wszëtczé stronë i pitôł sã: „Je to ju czas na nas?” A tej ùzdrzôł króla i Macka. Pôdł przed nima na kòlana i dzãkòwôł Bògù za wëbawienié. Pòwiôdôł: „Minãło ju 5 lat. Tedë tuńcowôł jem z waszą królewiónką w jednym pùstim kòscele. Bóg mie ùkôrôł. Kòżdi nocë jem z wają córką mùszôł tuńcowac tak długò, jaż nóm krew z nóg wëprisnãła. Wëbawiony jem miôł bëc tedë, czejbë mie chto w tim przeszkòdzył. Terô nie brëkùjã wicy w nocë tuńcowac, wa mie wëbawiła.” Król chcôł dac Mackòwi królewiónkã za białkã, tak jak to miôł przërzekłé, ale òn rzekł: „Królewiónka je przeznaczonô do królewicza, a nié dlô mie, gbùrsczégò sëna. Niech sã to dwòje żenią. Mie kùpce, królu, gòspòdarstwò w lasach kaszëbsczich, a bãdã jô baro szczeslëwi.” Król spełnił żëczbã Macka, a ten robił w pòkòrze i zgòdze dnia. Żił szczestlëwie i kùńtent z tegò, co mù prôca i wòlô bòskô dôwałë.